Информационная программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт, дженыта талуння темаэз йылісь. Белоевса петісӧ митинг вылӧ, мый бы нія корӧны здравоохранениелӧн министрсянь. Карись туйез вылын пондӧтчис ямочнӧй ремонт. Карчер вӧдитіссезлӧ сетӧны советтэз, кыдз быдтыны бур урожай. Белоевоись оліссез петісӧ митинг вылӧ, мый лоис эталӧ причинаӧн. Ситуацияын бӧрйисис миян корреспондент Дмитрий Буланов. Куда-то в Кудымкар хотите нас отправить? А у нас, смотрите, здесь сколько детей. Жители села Белоево в тревоге. Все вместе вышли поговорить с руководством больницы. Детский круглосуточный стационар переносят в Кудымкар. Если ребенку потребуется госпитализация, его придется везти за 20 километров. Это по бюджету очень стукнет, потому что и на автобусе со всеми детьми очень трудно. Я многодетная, и надо будет нанимать постоянно машину. К больнице прикреплено 1200 детей из Белоева и еще 57 населенных пунктов, к многим из которых нормального проезда нет. Я боюсь, что не каждый элементарно сможет получить медицинскую услугу для того, чтобы хотя бы определить те же, когда необходимо на ранней стадии болезни определяются, да, вовремя определить. Вопросы люди задали официальному представителю Минздрава, главному врачу Коми-Пермяцкой больницы. По его словам, просто не могут найти докторов для работы на селе. Деньги есть, людей нет, поэтому и переносят круглосуточный стационар. Для того, чтобы организовать круглосуточное пребывание детей, необходимо круглосуточное наблюдение врача-педиатра. Такового здесь, к сожалению, нет. Дефицит кадров, он, к сожалению, существует, об этом я не скрываю, но мы занимаемся, есть ряд программ, по которым мы работаем. Но если найдется специалист, то стационар могут и вернуть, пока в больнице постоянный прием ведет педиатр. Люди, между тем, готовят заявление в прокуратуру, считают, что такие новшества — это прямое нарушение федерального закона об основах охраны здоровья граждан в Российской Федерации. Нас полностью ущемляют, вот, детей лишают детства. Здесь на таком, ну, уровне живут люди, денег нету, и для них, вот, чтобы съездить до Кудымкара, это практически нереально. Под заявлением на данный момент подписи поставили уже 500 человек. В Белоевской больнице в прошлом уже закрыли инфекционное отделение, объяснив ветхостью здания, а также хирургический корпус, сократили койко-места в терапии. С очередными изменениями все меньше медицины остается в селе. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Пермь». Кудымкарын таво вились керӧны ямочнӧй ремонт, но качественнӧй я сія лоас, паськытжыка эта йылісь одзлань. Как после бомбежки выглядит улица Советская. Ямы здесь объезжать уже невозможно, но это явление временное. Сейчас идет ремонт. Дело благое, говорят водители. Однако ровная дорога простоит недолго и очень скоро примет свой обычный вид, уверен Валерий Логачев. Сделали недавно в Юрино. Сейчас вот недавно приехали, такая же дорога. Опять все валится. Весной делали, и обратно уже ямы появились. А вот и главная Юринская дорога. Заплаты видны точно так же, как и ямы, которые пытались заделать. Ремонт на центральных дорогах ведется с мая, но на многих улицах только и сделали, что прочистили ямы. На этом все встало. Гладкий, ровный асфальт в основном на недавно отремонтированных дорогах. Самые крупные ямы, такие вот, как, к примеру, вот эта, жители Кудымкара уже научились объезжать. Попадают туда редко, ведь ремонт подвески в противном случае выходит порой очень дорого. А если попали, то выпрямление диска колеса — это меньшее, что может ударить по карману. Каждый год приходится автомобиль ремонтировать. Выходит в год, можно сказать, что внушительные суммы. В прошлом году я отремонтировал автомобиль, около 17 тысяч у меня ушло на ремонт. Заказчик ремонта в Кудымкаре — местная администрация. Здесь говорят, что работы идут с соблюдением ГОСТов. Гарантии на ремонт нет. Заплаты по опыту должны простоять в течение года. А новые ямы появляются чаще всего рядом с отремонтированными местами. На наиболее поврежденных участках дорог ремонт производится картами. Всего ямочный ремонт будет произведен на девяти участках улично-дорожной сети. А полностью решить проблему поможет только капитальный ремонт. Но это уже совсем другие деньги. В будущем году в городском бюджете на эти цели заложено 28 миллионов. И какие дороги будут заасфальтированы, могут решать сами горожане, оставляя пожелания на сайте «Управляем вместе». Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Пермь». Карись жилищно-коммунальнӧй предприятие пондӧтіс гожумся уджжез. Коммунальнӧй предприятиелӧн гожумся уджжес таво паськытӧсь. Керкуэзлӧн ремонттэз да карись территорияэзлӧн благоустройство планируйтӧм ыджыт объёммезын. Планов много, работы тоже много, скажем так. Это и детские площадки, сенокос, тем более у нас еще парк Кривощекова, аллея Кудым-Оша, «Звездочка», Театральная площадь. Объем очень большой. Также большая работа по подготовке к отопительному сезону, большой объем по ремонту крыш, так как крыши уже приходят в негодность, текут. Есть у нас активные жители, которые используют на эти цели там суммы огромные, средства капремонта, которые они собирают на свой дом. И как бы вот это помогает, выручает. Большой объем по ремонту крыш. Это и 50 лет Октября, 22-й дом, потом Плеханова, 27, 29 и в микрорайоне Быстрый. Ӧні коммунальщиккес петісӧ сенокос вылӧ. Керкуэз гӧгӧр да челядьлӧн площадкаэз вылын весӧтӧны ёг и ытшкӧны турун. Кудымкарын краситісӧ ни уна оланін. Матын кадӧ пондӧтчасӧ ремонттэз аварийнӧй крышаэз сьӧрті. Парккез да шоччисян площадкаэз сідзжӧ вайӧтасӧ колана нормаӧ. Пуовӧй йӧррез вежасӧ кӧртовӧййез вылӧ. Карись куим детскӧй площадка ремонтируйтасӧ. Сезонӧ, кӧр карчерын быдӧс пондӧтчӧ бура быдмыны, дорйыны урожай да пыртны уджӧ виль методдэз отсалӧны опытнӧй дачниккез, а сідзжӧ литература, кӧдӧ печатайтӧны зэв уна. Отсасьны карчер вӧдитіссезлӧ дозирайтны да быдтыны бур быдмассэз таво шыӧтчисӧ библиотекаррез. Кудымкарись Лихачёв нима Коми-Пермяцкӧй центральнӧй библиотекаын оссис выставка «Урожайный огород». Дачниккез понда бӧрйисӧ и петкӧтісӧ быдкодь литература. Бур урожайлӧн успеххез йылісь гижӧм татӧн. На этой полочке «Секреты богатого урожая» книги представлены про огороды, про сады, про теплицы, парники, как ухаживать за растениями, как растить сад без ядохимикатов. Также у нас представлены книжки про цветы. Еще у нас представлены про сады, «Мой любимый сад», «Сад по фэншую», как рассаживать растения. Кыдз шуӧны асьныс библиотекаррез, петкӧтӧм небӧггез отир оз ордйӧ. Лыддьӧтіссез коласын виль выставка пользуйтчӧ ыджыт спросӧн. Но не только нія, библиотекаын уджаліссез, вермасӧ отсавны быдтыны карч. Уна колана советтэз сетасӧ опытнӧй дачниккез. Ны лыдӧ пырӧ и Зоя Яркова. Сія ас огоречын быдтӧ быдӧс, мый радейтӧны челядь и ыджыттэз. Я уже перчики снимала немного, снимали помидоры красные, которые на корню, и в основном огурцы вот у меня пошли. Картошка цветет, все хорошо цветет, дай бог, что все было хорошо. Гожум вылӧ инька оз норась, таво, шуӧ, лоас мый заптыны тӧв кежӧ и мыйись стряпайтны. Быдмассэз гаггезсянь ёна оз киськав. Медбы карчйӧрын шогмӧмыс эз умӧльтчы, капуста сія дорйӧ табачнӧй пыльцаӧн. А картошка вылісь жуккез советуйтӧ ӧктыны. Только сідз туйӧ дзимлявны паразиттэз. Помидор понда бур удобреннёӧн лыддьӧ корось лист. Сійӧ Зоя Петровна тэчӧ парникӧ быд год. Этадз видзсьӧ влага, оз быдмы ёг и урожай годісь год уна. Ассяма сія, что нія жӧникыскӧт помидоррез беддез вылӧ оз кӧрталӧ. И вот эти мы года 3 или 4 вот так пользуемся. Он надвязывает вот эти прутья-то ниточками. И вот они за счет этих поднимаются вверх. Если подрастут опять, на это прутья надвязывают, потом еще подрастут опять, вот так. С ярусами как получается. Не повреждаются ни стебли, ни листья. И когда они завязываются, вот это помидорки-то сами они уже, и им просторно. Вот я что хочу сказать. Быстрее они как бы растут и краснеют на корню. Медодзза теплицаын сідз, а огуреццез быдмӧны нач мӧдкодя, но бӧра жӧ не быдӧнныс моз. Удобно тем, что вот тоже корневая система, стебель у огурца-то, она не повреждается. И по этой сетке ее направлять, вот эти усики, вот самые эти усики направлять, и они сами уже тянутся как вьюн, цветы вьюны-то вот, они так же. И все, они вот по этой сетке идут, идут, идут. Один раз только направить, они уже сами по этой сетке тянутся. Ӧшӧтны сэтшӧм сетка вӧлі бур идеяӧн. Зоя Яркова советуйтӧ быдӧнныслӧ: огуреццез быдмӧны вылына, шогмӧны уна. Татӧн и дженытӧсь, и китайскӧйӧсь кузьмӧсаӧсь. Сорттэз неӧтік. Этшӧм урожайись петӧ бур сёян. Тӧв кежӧ медодзза банкаэз инька маринуйтіс ни. Туйӧ быдтыны сы моз жӧ. Ассяма методдэз отсалӧны быдтыны бур карч, ягӧд и дзоридззез, кӧдна Ярковвезлӧн участок вылын сідзжӧ уна. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Гожум уна отир понда медрадейтана кад. Йӧз петӧны отпусккезӧ, шоччисьӧны страна пасьта и сы граница сайын. Кытӧн радейтӧны шоччисьны кудымкарса, эта йылісь миянлӧ висьтасисӧ туристическӧй агентствоын. Паськыт му шар вылын уна странаэз, и быдыс зэв ассяма, быдлаын олӧны интереснӧй йӧз. Эмӧсь отир, кӧдна радейтӧны тӧдсасьны мӧдік культураэзкӧт. Кудымкарын сэтшӧммес етша. Округись унажык отир радейтӧны ветлӧтны ӧтік и нія жӧ местаэзӧ. 90% наших продаваемых путевок — это все-таки Турция. Также люди из Перми у нас выбирают Тунис с вылетами, то есть прямыми, чтобы были прямые вылеты из Перми. У нас есть в Тунис, Кипр и Греция, остров Крит. Но больше всего, конечно, это Турция. А вот с чем это связано? Почему Турция больше? Более бюджетно получается, выгоднее людям бронировать Турцию по сравнению даже с нашим югом. Есть люди, которые бронируют наш юг, это все-таки больше Сочи, чем Крым. В Сочи, потому что более новые отели как раз после Олимпиады, то есть люди выбирают комфорт. Ну там дороже, наверное? В Крыму? Да. По сравнению с Крымом? Нет. В Сочи они примерно с Крымом в одной ценовой категории, но отели более новые, это все-таки Сочи. Агентствоись уджалісь торйӧтіс, мый кынымкӧ годӧн одзжык кудымкарса коласын популярнӧй направленнёӧн вӧлі Египет. Ӧні сэтчин путёвкаэз озӧ вузалӧ. Туроператоррез видзчисьӧны, мый матісь кадӧ ситуация вежсяс буржык ладорӧ. А кытчӧдз и этатӧг туйӧ бӧрйыны шоччисян места. Такие туры в экзотические страны у нас тоже есть. Это Доминикана, ну, довольно популярное среди россиян направление, а у нас в Кудымкаре, ну, не очень популярное, но все-таки туда ездят, есть чартеры тоже, то есть без проблем прямой перелет туда. Также можно в Индонезию, на остров Бали уехать. Ну, тоже редкое направление достаточно из Кудымкара. Ну, также в любую точку мира. К сожалению, у нас ездят не часто в Европу, так как это надо оформлять визу. Люди часто не хотят ехать в Пермь для сдачи отпечатков, поэтому Европу редко выбирают. Кытӧн бы йӧз эзӧ шоччисьӧ, быдлаись вайӧны касьтылӧммез, и бур, кӧр нія югытӧсь да бытшӧмӧсь. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. И эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ тіянлӧ, адззисьлытӧдз.